President jong ka Meghalaya Truck Owners and Supplier Association mynta ka sngi u la buh ka jingkylli na ka daw aïu ba kim lah ban sei ïa ki challan dewïong jong ka Coal India Limited kiba la dep ïoh ïa ka challan la kumba lai bad saw bnai. Bad ha kajuh ka por u la ong ruh ba kaba sngewlyngngoh ka long ba balei shatei sha South West Khasi Hills, Borsora, la shi bnai lynter ki ïoh ban challan ïa u dewïong kaba dei na kajuh hi ka challan dewïong jong ka CIL. Mano mala ngi ïohsngew ba ki kwah ban die ïa ka challan haduh 1 lak 21. Te lada ka long ha kata ka dur ka mut ym don uba lah ban thied ïa kata ka challan. Lada ka long 1 lak 21. Ïa government rate ngim lah ban batai. Namar mano mala ngi ïohsngew ka rate jong ka challan u dewïong u long 2800 shi ton. Te ka challan ka long 1000 shi ton, kumno? 1000 shi ton. 1000 u mu. Ka long 4000 bad maw bad ka challan shi ton. Kata ka rukom die auction jong ka CIL ïa kita ki trai challan. Ïoh lehse ka dei kata. Namar ki kwah ban ïa die kata ka dor kaba rem, namar kim lah ban die, na kata ka daw ki lah ban stop, ki lah ban delay ka ban sei ki challan ka. Kam pat don kata. Na ka liang jong ngi ngim pat ïoh jingtip kata. Lada ka don kum kata lei, ngi lei kiba kloi ban leh kata. Tang ban start ka kam kata. Ka sa kawei ka point ngi kwah ban pynpaw ba ha kaba ïadei bad kine ki challan, ngi kyntu ïa kine ki san ngut kiba ïoh ïa kane ka challan jong ka CIL ba kin siew ban sei noh, ban pynmih noh sha ïew, khnang ba ngin ïoh ban leh transport noh ïa u dewïong. Namar katkum ba long mynta, ha kaba ïadei bad kane ka challan, kaba dei nangtei napoh South West ba ïoh ïa kane ka challan ka la ïaid da shi bnai tam mynta. Hynrei kaba ha ngi pat hangne hapoh Jaintia pat, la lai saw bnai mynta ka government ka la dep declare ba kin sei noh, bad ka royalty ruh ka la dep siew. Tip na kaei ka daw kim lah ban sei ne kim lah ban pynïaid. Don uwei uba la sei ruh shi ar spah tylli ki challan. Hynrei haduh mynta khlem pat pynïaid ïa kita. Khlem pat start ïa ka transportation. Na ka liang jong ngi na ka seng Meghalaya Truck Owner and Supplier, ngi kyntu ïa ka sorkar, lada kine ki trai challan kim lah ban leh ei ei sngewbha cancel noh, ai kti noh shawei. Namar lada ki bat kine ka mut ka kam ka jam jong ngi pat ka sahkut. Ngim lah ban leh ei ei. Namar ki bat kine ki nongïoh ïa kata ka challan.